Я вот у тёти Аминат в гостях, Бытдаевой, которой 85 лет, попутно заехала. Посмотрите, какую она кукурузу вырастила. Посмотрите, у ней красная свекла. Вот в свои 85 лет. А сколько молодых семей не сажают огород, живут на селе, но не сажают. В аулах живут. И капуста, вот посмотрите, уродилась. Ай, тётя Аминат, помидорчукъларынг да бишгенле уже. Жыйыбмы тураса хаманда? Жыйыб, ашатыб турама. Машалла, машалла. Гардошларынга да къара. Ту, машалла. Иги ёсгенмиди гардошунг? Гардошум да аламанда турду, боллукъ да ашаргъа жетеди. Машалла. Быхчыкъларынг иги ёсгенмиле? Къайда, эки быхчыкъ сизге барайым. Мен алыб келейим, сеннге келерим. Экичик, къуру экичик ансы барды быхыларым. Ага. Ой, какая молодец, а. Дай Бог всем нам жить столько и трудиться, как наша Аминат Бытдаева, горянка, карачаевка. Какая она умница, если вы б только знали. Вот столько у ней всего. И главное, сливы, сливы, посмотрите. Сливы дозревают, сказала: «Придёшь, я тебе дам сливы», говорит. Чё она там делает? Ах, как далеко, дед. Бо, хватит, хватит три штуки. Аминат, хватит. Ну, пожалуйста, хватит. Аминат. Ну, как они? Ну, ничего, хватит. Ну, три штуки хватит один раз на плов, ладно? Ух, какая красота. Кукуруза. Так. Ну, хочет она мне три кукурузинки подарить. Ай-яй-яй-яй. Вот какая кукурузина. Ага. Уха. Ту, машалла. Трудовые ручки. Посмотрите, сколько она дел переделала в жизни. Сколько работы переделала, умница. Аминат, мне хватит три штуки, хорошо? У меня просто подарили, ваша соседка ещё подарила мне их. Пожалуйста, не надо. Пойдём посмотрим огурцы твои, хорошо? Опа, хватит, Аминаточка. Вау, посмотрите. Ой, чё-то это я в детстве, там, в Киргизии, это арбузы, нет? Арбуз. Арбузы, посмотрите. Арбуз вырос. В Кумыше арбуз вырос, посмотрите. Вау. У Аминат. Да, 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 хауунчугъундан. О, вот ещё, посмотрите, дыня у неё. И дыни, и арбузы. Посмотрите, что у этой бабули прекрасной. Аннячыкъ, Аминат аннячыгъыбызны бачхасында болмагъан зат жокъду. Огурча, харбуз, хауун, наша. Ай, капуста, къап, къайдала къапларынг? Къайда къапларым? Уллу къапларынг бармыла? Алхан, уа. Бишселе келликме? Аллах айтса. Машалла, у ней и куры, у ней и корова. Сама доит, сама ухаживает. Машалла санга, машалла. Ой, ту, машалла санга. Первый раз. А ну подними, покажи. Охо. А как ты узнаёшь, тётя Аминат? Как ты узнаёшь, она поспела или нет? А, не рви, пожалуйста, не рви. Не рви, пусть ещё порастёт. Ага. Спасибо большое. Спасибо, джаным, спасибо. Умница. Здоровья нашим старшим. Машалла. Кёб джаша, джаным.